دا، اور پین انت براہوئی نا لفظ ہندنو کہ نن تپنہ تا ہم دا۔ بھاز بے جامو کنے بس۔ او لفظ ہندنو پارہ نے کہ نن ہیل کینن۔ الفاظ آک زیادہ مش تے ٹی۔ مشی آک استعمال کیرہ، شار ٹی بھاز کم۔ ہاں۔ مش تے تو بنا گھر کی کمو کار۔ تو نہ اودا نن او مش تے ٹی۔ السلام علیکم۔ مال بھائی، اسنا ٹھیک مرے۔ ٹھاک، جوڑ تکڑا۔ سبحان۔ ہاں؟ پا کھری آ بنا مرے کا، ہاں۔ مال تے دیکھ مش تے نا۔ مش تے بانڈی یا شیبان۔ ہاں۔ خاچفیک۔ اچھا۔ پنیر کنیک، ہاؤ، ہاؤ۔ پاس بیڑیک۔ ٹھیک ہے۔ ہندا ایلو۔ ارغ کیک، گڑا رکھ خر خرود والی۔ انت پارہ، خر خرود۔ ان؟ خر خرود۔ خر خرود تو مو پاس تانو با پہلے۔ ہاؤ۔ ہندا لاہر تیرہ تا خرود میرہ۔ سیلان چنو سے لوچ سر شاتا۔ ہاؤ۔ سوڑدنگاک تا جڑیر پوچان، ڈڈنگاک تا تہٹی تورے رتینی۔ او ہاؤ، ہاؤ۔ سیلان چ۔ او سیلان چ۔ یہ خرود لاہر کنیک۔ ہاؤ، ہاؤ۔ پاٹ کیرغٹ۔ ہاؤ۔ دگنا کیرغان ایتے بس۔ مٹ مرسے، مرسے، دھک مریرہ بس کشے۔ دھانے تا۔ ہمولا نیچا پاٹ ئنا مزہ ہلکنس تہ۔ ہلا گڑا ہیل تا بار۔ ہو۔ اودے پارہ وا خرود۔ خرود۔ بوڑ گڑا دہنو بے خواجہ داسہ تا نا دا مر۔ ڈبہ والا خرود جوانس نما والا مست ئنا۔ نہ بابا، دا مش ئنا پین گڑا ہوا ہے، ہو نا۔ ڈبہ والا انت۔ داسہ مش ئنا اسہ انت ئس بریک، پھل ئس مش ئنا بریک۔ پین گڑا۔ دا ہر کہ ڈبہ تا ہمو انت دے ئسے نا۔ پارہ۔ ہرا پھل بریک؟ دا پھل ئس بریک مش ئنا، اور ارا مسہ پھل ہرا کنیرہ تا بندغ۔ گڑاس دنو مریک ساگ بھی کیرہ۔ ہو، چائک تا، چائک تا، او۔ تپڑہ ایلم۔ دال پوشکنو پھل اس تا مریک۔ پوشکنو پھل اس تا مریک۔ جاور۔ نہ، نہ، بے جاور کنگس واللہ گڑا ایلم نا، نا، دو ہے نا۔ جاور۔ ادا ایلم۔ خدا تینا مونس جاور نا پھل اس جوانو۔ دا اونا پن ءِ تہ ساگ بھی کیرہ وا۔ پوشکنو انت اسے تہ، پھل اسے تہ، چار پنچ پن ابا، مریک تہ۔ ہمودے تپرہ نا۔ پیٹرک کنتنس؟ ہاں، پیٹرک تو ارے بے خواہی۔ تو اے خدا پیٹرک۔ اے خدا نا چنکو منڈ اسے پیما زمبارو۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہنم لٹھے کشک، اودے خوتہ کشی۔ ہاں۔ گڑا علاج کوئی مریک، دانا مچ گیشتر کیک۔ چلے تہ واپس لوڑے۔ ایہن چلی وا، ایہن تہٹی ایہن آتا۔ گڑا پکہ بھی مریک پیر مریک خسالنگ مفسہ۔ گڑا گونجکا گڑا خسالے تہ بن؟ انا کشے خسالے واپس بیٹ تہ با۔ نہ، اوٹا خورم، ہنپہ۔ خورم کنگنس کنتنس؟ خورم۔ ہو۔ ادا پتس، یہ پتس مچ مریک۔ ہو خواجہ، او غلب کیرہ۔ غلب کیرہ۔ الوا، بھائی۔ نا خسو میرہ۔ نتکو کنگنس کنتنس؟ نتکو ہمو قسمتی، نتکو ای خمپنک۔ ہو۔ نتکو بیدیر بنا کیرہ تہ، ہوری۔ کتغ کیرہ تہ، بیدیر۔ بیدیر بے خواجہ دہنو مفک۔ ہو نا؟ الوا۔ انت علی بھائی جوڑ، ہو نا؟ نو بیدیر ایلو مرے پن مست۔ مش تیٹی انت مریک پن؟ ہاں؟ کسوڑ ولدا پاریس دا۔ کٹارک۔ کٹارک، ہو۔ ایلو خطا کوکر کیرہ۔ ہو، ہو۔ ایلو پین ارے، ساگ اسے بھاز گچینو مش ئنا۔ پن تنتے؟ خلیسک کیرہ۔ ہا، ہا۔ او ہندے ککڑا مونا اسے۔ ہو نا؟ اللہ۔ او دھونی کتہ بس۔ ہاں۔ ای پا ککڑے خیرات کیرہ۔ واقعی مش ئنا گڑا ءِ، اللہ۔ او آرگینک فوڈ پارہ تہ انگریز آکو۔ پیما زمبارو پل یوریا۔ نسے تبھی۔ آبادی مرے، پھر مرے، اسہ گڑا پین برے۔ انت اس مریک دا خنسہ تیل مش ئنا بندغ ئے کنے۔ داڑے بھی ہتر ایران تم شہر ٹی بہا ہما، دے۔ ہما لو خلقی و سوال مننگ ٹی آنے۔ ہاں۔ ہرا ٹائما مشی آ تیل اف موننگ آ۔ ہاؤ۔ بندغ ئے کنے۔ تیل؟ ہاؤ۔ گڑا او مش ئنا ہرا بوچ مریک کہ ہمودا خلیرہ کہ او جوان مریک زارے تہ کشک۔ دے ہشارے تہ بابا، ایہن تپرہ بے خواجہ۔ مشی او۔ پائے بہا مریک گڑا دے چا۔ ایلو پین۔ سمری اسس گڑاس مریک، انت اسے؟ سمر۔ ہاؤ، سمر۔ او تو بوچ تو بس خواجہ او۔ والا ہیٹ اس بندغ خلیک۔ ہیٹ کنے رہتا، ہچا کنے رہتا۔ ہاؤ۔ نہ، نہ، وخت ہیٹ بندغ خلیک پا کاریم تیک۔ و سما پین اودے اللہ تباہ کئے۔ ہو نا۔ علاج کو دا گدرنگا خنے پر کری ابائی۔ ہاں۔ گڑا ہیٹ۔ ہچانے چھٹا، گڑا۔ اچھا۔ گڑا ہاں۔ پو گڑا دا سریر گٹا ٹی۔ نہ، او انت گڑا گڑا۔ مسہ دے آن پد گڑا او کھائی کل مریک ہچانے، ہچانے مغزا کار پو۔ اونا علاج انتے؟ اودے علاج اب مسلمان، او۔ ہچ پلپلی کون کون۔ گڑا پلپل۔ ہر گڑا گڑ بھی کون کون۔ ہچ ہلپک تا۔ نہ۔ او بھاز خراب ہوسی۔ ہو نا۔ ہلا۔ او دا ہمو بچفتے نے بندغ ہیلا۔ بس خدائے با گوری اسی کیک بندغ تباہ مریک بھائی۔ ہنو برے بس ٹچ اس تیک نے بس کائے۔ ہلوا بس نہ بننگ آئی تو گدرنگ آ چنکو سے۔ ہاں، ہاں۔ او شولا ہاں۔ بٹے بس باٹی یا خانہ سیٹی ہنا۔ آخ۔